Ntorq 125 cc, ai ni hangge pethau kanang langbe gari. Top point ne ji te pa kelu sang kau ai. Apau gari ho ram hangge detail i rang a le. Ai Ntorq ze chi. Ai Tosiam area i te lu keno sum de, hang no pung nu. Chi sang le. Ai tyre ram ni. Spoke ram le ni pi ne. Tyre ka lei lu keno ai. Helu, ai ne mobil helei bam de, ni meru ne helei ne lia lei. A workshop te ke helei e, ba nang le. Ai Ntorq ze chi sang le. Pui mi hang du i sang. Zai peu mi hang du, spau mi hang du. Zai nui hang ram hang du i sang le. Ai Ntorq ze apau gu lam, thau gu lam ge, sau gum kau, tei si ma gum kau hangge, i katei zin, rang zin na le pelam ze. Ai Ntorq ze ni. Full body. Ngau le ngau i, tei le tei, chi le chi, mesau le tei mak, he ko pau ze. Ai railangbe ge la start tew bam ra de ni. Ai ko, ai min zip lup lung kung ge lu ni, ai starting lock de ni. Ni, kak de ni, pe da la ka. Lu min zip lup pe ga, kane ai free da da ni. Lu ai on, ni on ro la ni, ka start da da. Ai start tew be ze. Ai kilometer pi rai de ni. Kilometer 14,715 rune re kilometer. Ai paso, gari cho le tei ke sang le ni. Helu, ai ne on te na, nzai pe ku, off te na, pe mak ku. Ai servicing gu lam de ni, servicing che na te bam bi de gu. Bera bam bi de, ai pe pa na ni. Ai thau gu da, ai signal gu da. Ai signal ze, ai ni ge peu keno mingap kene ni, double pack le ni. Ala psa pi ni. Som le fe ku keno. Ai ze keno pe pe ze pelam de na. Ko traffic nggang main road keno straight tek le na. Traffic sui ze straight tek le na ka da. Zai temo ki e gari ki ke tu ngau mak ne ai kai da. Headlight kai du ngau mak ke ai ne chei na ngau i bi e. Ai glass kai be ram bo ze. Mi sai gari ba mi go mi. Mi sai gu mi gu mang mi ba si yang ne glass le kai ku da. Ta ku ne mi mi pi ne kai kum le ai. Zai ai ko starter ze. Ai ta ku ne class ai ni. Min mang ne pe mak ku le ni. Ni. Elo ai class 10 admin ngak lu te ko ni start. Ni. Ko le smooth te sang le. Ko ki ne ni. Ko le. Smooth sang ko ko. Elo ai. Ko changge ani. Ami ko ne ni. Mute le ni. Ai off on te do ko ne do. Sabi ne mak te do he. Ko suma ne start lu ni pi de. A sabi ne temut ba sona, ane emergency yang le bang ko ni, ne ni temut to ko he. A pelam nui hangge tei si mang ko, na mara le, ane temut to ni. Elo ko ne signal ze, kanong ko te la da, ai off te dai ke he. Elo single hangge, left, right hangge, ai la dai ni. Left side pe. Ai left pe yang de ni, signal la pe pe da de ni. Left he. Ai city ram ma nang sang de po signal pe ram, signal ka ma thau nan ram du ke ke thau mo mo de, mi sau bam si ma ke. Zit gu gu pe ne ai signal pe ko pling singa, lu right pe yang pe da, lu na ai chui hung. Ai left pe yang da, lu ai right pe yang, right pe pe da de ni. Ai ni right pe pe da de, he. Hello. Ai pass light start tew lune pi. Ai ko. Ai te mere ke, ai horn da ni. Ani. Ai horn da. Hello, nang nui gari thau ne. Speed pak pa, pasur na ani. Pasur na brake ka ma ke, sia na mpok ka de. Nang nui na nang chu tew pui pe de. Speed pak pa na brake sur na ka kuma ka psai na tau i ta na. Kuan te pi du, ta klu i du. Psai na ka ra ya. Hello, sawap kule na brake no kai san rap ka kom, peso nai. Psai, ani, po ka no kai san rap ka kuni. Brake no ze, he. Kai san rap ka na sawap tu. Hello, kuai na sau le na, ai brake psai na kai rai lu ni. Hello, ai ne headlight ni. Ai ne pass light he. Ma, mi sua sama ne, mi chu du mik te ngau mang na, kep ne, mi sua ta hang, headlight up kap bam na. Ai ne kap lu ni, pass light ne. Te mi no gu la, he. Hello, ai ne up de ni, ai ne up, ai ne down. Hello, ai ne pass light ko ni. Kang mi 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 ko ko. Hello, up, headlight up, down pi ni ngua, mi na ni ngua. Ai headlight ni. Ai. Ko ting ting no be ngo pe mo ko. Ai up de ni. Headlight lia. Ko mi da dang kang pe ngua. Ni mi dai da. Lo pass light ne ni. Mi ne ne ni bo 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 pe pa he. Ai pass light da. Hello. Ai TVS te brand chi sang le, teleu pe mi sang le, company i sang le. Chi le chi sang. Zai ai ge seat column le ze rau. Ai ni hangge i ba ram bo na. Gas bi du, hedui bi du, hebi bi du, gineu bi du, a du guak dau ni, gineu bi du, rehei bi du, ko ko pela lei na pung dau ko. Zai a na point du sat dau, zai a le hangchum pung dau le ni, hangchum pung dau. Hello, la som ba da ni. Ai a ne le da ni. Sabi ne he, seat kang. Ai la pe krei pet ne, la pe krei pet ne, let pe pe da seat. Ni. Ai seat, a le ma helmet le kai dau, gineu le kai dau, ma si ram ma ram le kai dau, a ni. Ai le light pelung hangge tumui ne bo ma chi chiak tu le ni pelung. Ai ngau chi chiak tu ni pelung ram he. Ai light ra kai ba ram bo ni. Maintenance ma i sang le pau gari ze. Ma psau te ma chi chi sang. Hello, ai min siak ka de du. Hello, ai psau ze da. Nungka ai si ku da ni. Ai ne seat ku da he. Ni, peta. Hello, ni, sop ka peta la ka, kok peta la ka. Hello, a la pei keu da ku ni. La pei keu da ne. Petrol ka bam da da ni. Pi lu, puk le thang du. Ai kre ne ngua, pi lu ngua. Ni. Ni, kre ne puk le, he kre ne. Ni, so, ai so ka bam da. Hello, a na min, direct min hung da lu ni, a na. Hoi. Ni, kre ne min siak C B de gu. Ai min siak kai dai da, ne da da. Hello. Ai ze pe pi go le ni, tubeless ku ko. Pi go le chi sang spoke le, i sang spring ni. A spring la da. Hello, ai ne double stand. Double stand kai ba ram bo a na. Ni sau ti ne, single stand ne kai si lo, single stand le a ni. Ai pi ne sa lo, ai keu da ku ni. A single stand ne, mit lo kek kek kang sau a na. Tumui sau ting bo, sau tumui, heu hangge single stand ne kai si lo, double stand ne kai a. Anui gari sau ne he. Ane single stand da, ane double stand. Double stand ka kai bi da i ne. Ai gari, anui hang i sang lei bu. Aipau Ntorq ze teleu pe mi sang lei, anui pei hangge, i tingkum kesum teigong de ne, ma siau sia ma. Teleu teleu ma, engine ni suan sia nei ma. Mobil na ga le helei ba, mobil na pi gu nga rei le lei ba. Teleu teleu zem rei lei. Ai Ntorq ze, anui i sang lei, pui mi hang, pau ma hang, spai ma hang, family hangge i sang lei, bu lam ge ge, hami hai mena, sang mane thau nei, thau si lak heu kuram me, makane tei nei, tei si lak heu kuram hangge i, aipau thau tak, aipau gari condition tak, rang a de lei mi hai mena ta. Pi rim, king rim ai ne to keu de lei be, mi hai mena ta ra da.